Jisu Khrista za nu, mu u kehou nhicunuoko krotho za nu, thie kijü pete nu World Sunday School Day peba kezhüu za nu kenei se pete kelushüyawe. Ezekiel thuthe 18, khusokhu 1 nunu 4, puo chü gei cayieu, mia puo puo gei khepulie ketuo. Jihova die a ki vor di sie, nie kedipuo la Israel kijü hau dze, hasidie pu la mu pu la di, mia krünuokoe khubesi kekhro tsüshü ru, u nuonuoko hu mekrie bate iba ga. A rhei ketuo mhie, Niepuu Ukepenuopfü puya, hasidie hau Israel nu nie bu pu salie lho. Kerheiro pete a vie, mia krünuoko kerheiro tuoi, mia nuonuo kerheiro rei a vie tsü siliecie. Themia kephouma chüyakezhau rübei sie zotuo. Tsiedo uko diebo chükeshü, khuso 4, kerheiro pete a vie, mia krünuoko kerheiro tuoi, mia nuonuo kerheiro rei a vie tsü siliecie. Themia kephouma chüyakezhau rübei sie zotuo. Kenei dilie pie se di u kehou nuonuo chü di bakecü pete, tsiedo vorkebako rei mu online service nu bakecü pete rei, siro kepelemia kehoupuo zo shierei, thie online service hanu ha kehou ze di Niepuu rüsuokeba pete kelushüya. Ukepenuopfü theja bu World Sunday School Day hanunu theja khapie se di u nuonuoko rei tsü mu kehou bu rei theja ngulie thienyü. Tsiedo uko diebou liro, kerheiro pete a vie, mia krünuoko kerheiro tuoi, mia nuonuoko kerheiro rei a vie tsü siliecie. Hau pie se di diebo chüshü. Thiedzü Robert Raikes kecü puo, puoe puo puo se nu mia puo kesewa mu laketa shie, puoe khutu pfü di puo puo mekhru nu ba. Mu sidi a kier puo la vota, morei tsüsie kikecü puo chüta, idi puoe süsü le pie puo kemha chüpfü ba. Sier di puo hengki pie puo mhidzü süwa, mu sidi tuo mezhü se unie khuneki puo seyakezha sünu sü vor. Robert Raikes mu puo puo nie nu Gloucester Journal ikecü newspaper puo chüya shi. Mu süla puoe hanu vor di puo puoe chükeshü journal thelatho, teicie 1757 cie, puoe chükeshü süsü chüpie se di mehotha. Sidi puoe pukecü, a puo, a n bu n mholie chülietuo we, a vu mhatho hau la nu, idi puoe diepu peto seshü. Mu süsie sütuoi di puo puo rhie chü di nu journal hauha chü kehieketuo la, puo layoutko rei chü pezhalie, leshü thuyakezha, leshü kesimia kevi kekra rei zelie, mu sidi thedze theseko thu pekra pie se di newspaper hanu ha khashü. Themia kekra hau phrü di u neilie, mu mia hau phrükecü kra miemieta shi. Puo puotei kerüko nu, vo di kedieki nu themia mehoya, mu hateiki, themia kemezhie pie kemerie chükeba, u pfhe u nei priepha pa pfhüpfhü, u phi u dzieko mesa mo, mu mezhie sierei ta thenyü shie, khe thekhe pfü di nu sierei ta liekevi, sikecü chükeba kekra ze kese. Puoe hakoha ngupie puo nou suo se, mhanu, a puoe a nhicu bakecü teiki, sietakecü shie, a rei hako mhie di kemezhieta ti mu, idi puoe puo nou suo. Derei puo rübei sü kikecü puo chülieta, puo khuzhü phere se di Catherine Street kecü, sikecü puo thechü puo nu cür. Hanu ha puo zie chüyakezha, puo zie pfheyakezhau ze kese tuo di ker. Nhicumia kekra, kedieki nu bayakezha kemhie rhupfhü, rhunyapfü, u pfhe u nei rei suo, khe shierei ta thenyü shie, mu sidi kemezhie pie zhiketuo kekra ze kese. Mia puoe nu puo ki kecüyo puo tepie se di puo vü tha. Süla puoe vo di n zie khashüwaliecie idi unie sükhowa. Puoe tezie kepfheu kimia ki, hakoha kikecü puo la di hiya ga? Ukoe mill nu, mu factoryko nu kam chüya le. Uko bavüdo kere kenie lietho chüya. Mu huki puo sükezie rei chütaya. Themia hakoha u krünuo mia kekra vo kedieki nu ba, mu mia kekra rei siate. Hakoe uko thuo mha chü di, uko va kra tsü morosuokecü, sikecü la factoryko nu lietho chüya le. Uko leshüki nu voya mo mo ga, idi ketso la. Uko leshüki nu voketuo sü dieu ba mote. Kekreilamonyü ukoe uthuo va rei pfhü tsolie re bate mu, süla nu leshüki nu volieketuo ba mo, idi tezie kepfheu kimia nu puo se shi. Puo hakoha ngushü di nu, puo nou suo seta, mu sidi puo ki, siro uko kikecü ki puo rüya ga? Ukoe Sunday nhie, Niepuu zha nhie rübei rüliyakezha zo. Mu hanie ha puotei kekreiko ki rei suokuoya. Uko kerüli tei hau nu, ukoe khunuo kekhrie kezei kemhie di nu, cha nu party kecie kevü, mia vie se, mia vie rügu, idi kemerie chü di uko sitaya. Süla Robert-e nu puo ha puo leliekecü, nhicunuo hakoha pethashülie morosuo. Uko bu thulie si morosuo, phrülie si morosuo. Mu Ukepenuopfü kekhrie dieliekeviu pie se di uko ki pushü morosuo. Puoe süsü lelie. Sidi vor puo zemia puo, Reverend Thomas Stock kecü puo, themia süue Robert ze kevimia puo, puoe vor di, Thomas, avu Sunday school pesie khe, idi pu. School, Sunday nhie nu school puo pesie latuo le, u, Sunday nhie nu school puo pesietuo. Leshüki puo pesie di hanu ha nhicunuoko kie ze vor di uko bu thu phrü arithmeticko chüdo cü mu puotei kesako, süko pie se di Ukepenuopfü dieu pie uko ki putuo, idi puoe pushü. Thomas-e puo nei seta, hauha thedo kevi puote, avu hau chütuo. Unie Sunday school sedelie. Kerie ki themia tsa se, kerie nhie zokecü, themia kediu puo zhie vor mo. Thenunuomia yopuo, Mercy kecü yopuoe nu vor di ba. Robert-e puo ketso di, kidi thie themia tsa thorta mu? Kekreilamonyü, ukoe u pfheu nei vi mo, uko mesa mo, süla uko vor mengate le. Robert puo ki pukecü, vorkezhü uko ki pushülie, uko bu se morokesuo liro, u zie chü kemesawalie, mu u chütha khro kemezhülie. Sü mho mha puo chü morei vi, uko bu vorliecie, idi puoe pushü. Thenunuoe nu puo nei se parta, no themia kevi se puo, idi pu. A rübei mo le, no rei vi thor ho, idi Robert-e puo se shi. Süsie puoe penny puo, prisa puo chüpie puo tsü, no thie Sunday school hanu vorkelie la, n zakhra hau pieliecie. Mu no n rhie chü di mhasilieliro, teicie thela tsatie a zakhra kevi se se n tsütuo, idi puo se shisü. Thenuyoe puo nei selie. Puotei telhe mo di Gloucester nu themia ze suo di tuoyakezha nhicumia la hauha, policeko-e puo ki pukecü, thie nhicumia vor cha nu kecie kevüketuoko, mia vie rüguketuoko, mia vie se tsütuoyakezha, hakoha ba sa mote ho, idi policeko-e puo ki pu si. Gloucester puo zeu ki, Thomas, a pfuo rei siate, n pfuo rei siate. Avu rei ketsamia chü vo di siatatuo. Derei kijü hau we ta zhü zotuo. Mu sü nhicunuoko geinu kijü we ta si zhü zotuo. Süla uko nhicumia hakoha pethapie, uko bu dieliekeviu silie, Ukepenuopfü khrüpreilie morosuo, idi puoe Thomas-e kerüchü. Pulakeshü thuthe 5 khusokhu 9 nu pushükecü. Mosa, Jihovae Mosa ki thezho khashü. Mu thezho khakeshü nu puoe pukecü, Ae Jihova, nie Kepenuopfü puo ro kenyi, Ukepenuopfü puo zo. U puonuoko kejo la phou se phou die ketso rei, a metsü kecüko ki sieza khashütuo, isi di pu. Jihovae puo ro nyi, mu süla puoe nu puo ngumvüyakezha puo die zeyakemoko ki süko sieza khashütuo, mu si zo kemo puo nuonuo nuonuo phou die ketso rei sieza se tsütuo, idi pu. Derei a khrie mu a die khakeshüko zeyakezhamia phou thenie gei kekhrie ketho se pekieshüya, isi. Jihovae puo ro kenyi puo, süla puoe Israelmiako ze di parkecü ki, uko bu Kanan nu letaketuo penuo vorlieketa ki puoe die hau pie se di Mosa ze kerüchü. Uko bu terhuo rhi rüsuo hie, mu terhuo kekreilie chü hie. Ae, a ro kenyi Jihova ho, mu süla nieko phou se phou die ketso rei rüse pfüta molieketuo la, süla nieko menuoliecie, idi puoe pushü. La vor di Ezekiel mu Jeremia unie siedzekesi hanie ki pushükecü. Jihova die Ezekiel ki pu lakecü, nie puonuoko kephouma la puo nuo pejo salie lho, te, jokewa kehoupuo shierei, puo thuo puo sieza ngutuo, isi. Jokewamia bu puo thuo puo sieza pfüketuo moliro, nie puonuoko kephouma chütuota zo shierei, nieko peteko bu sieza chülie lho, kejou bu sietuo, idi Jihova Ezekiel ki pu. Die hau Jeremia ki rei pushü. Mu süla uko ler di Romiako thuthe 6 khusokhu 23 nu nguliekecü, kekreilamonyü kephouma zakhrae kesia zo, isi. Kephouma chüyakezha kehoupuorei kesia ze kesetuo. Sü thie siata molie vi, sodu siata molie vi, derei phouma kewau süsü kechachie la kemezhieketuo ze kesetatuo. Mia puonuo phouma liro, kejo zakhra pie se di puonuo tsütuo kecü hauha khatsiwa. Derei Jihovae die hanu ha pushükecü, uko lesson nu khusokhu 3 nu ha nguliekecü. A rheiketuo mhie Niepuu Ukepenuopfü puya, mhasi die hau Israel nu nie bu pu salie lho. Kerheiro pete a vie, Israel nu pu saliekelhou, mia puonuokoe khube kekhro tsülie, di puonuo bu puo hu mekre bate, ikecü dievi puo ukoe puya. Mu dievi hauha uko bu pu salie lhote, idi Ketholeshü Jihovae siedzekesiu tie nunu ha pie se di pukeshü ngulie. Kerheiro pete a vie, Jihovae pukecü, mia puonuoko kerheiro rei, mia nuonuo kerheiro rei, khriesarümia rei, mu kehoupuo shierei, kijü hanu ha lhou kevor pete, pete puo vie, Jihovae sidi pu. Mu süla Ukepenuopfü rheiketuo, lhou kevor, süko sü pete puo vie, puo themia chükecü, puoe puo neikecü, uko die hanunu ngulie. Jihova peviekeshü dieu, kerheiro pete a vie, isi di pushü. Mu süla kehoupuorei, puo peleyakezhamia, puo pelekeliemia, sümia sü bu kelakelie ngulietuo. Puo chükra tei merie, puo tharünuo rükrie, morei puo mhanyi mhadzü, mhapuorei sü Jihova mhodzü nu kekreikecü ba mo. Derei kekreikecüe, Ukepenuopfü die chü mu zeyakezhamia, kelalietuo. Puo die zeyakemomia katatuo, ikecü die süsü. Mu süla nu, thie uko kikecü puo chü morosuo ba ga, nhicumia kerheiro rei puo vieta liro, nhicumia bu chükezhüu se di puo pethalie mo liro, morei siatalie kevi kephoumako, hakoha kephouma we, ikecü se di puo ki pu mo liro, puoe kikemhie di silieta. Süla thie Sunday school kehouyakezha süue, nhicunuoko bu uko silie kerü die nunu pie se di uko petha. Uko bu silieketuo pfhe nunu uko ze kerüchü. Mu sidi uko ba u nyieta shierei u bu u nyieta molieketuo. Mia krünuoko ze kehou kenguyakezha rhiu nu mo di, puo bu puo thuo puo tsa tou tsü di, sünunu lhoushierlie morosuokecü, süsü thie kehou nunu sünunu mhachüshü. Jona tuthedie khusokhu kere puo nu nguliekecü, Jihovae Jona ketsepie Ninevi nu shü, puoe tata, derei Jihovae sünunu puo se phralalie, mu sidi puo ketse lashü. Jona vo di, zha puo chatuo nu lerlie di, zha 40 sie, Ninevi pekawatuo, idi pushü, mu sidi puoe par di, zha sie nu sü meho ba. Jihovae Ninevimiako uko nu kedilieketa ngushü, mu sidi puo uko pekawatuo keshü, sü die nunu puoe lata. Kediue die hau sikelie ki, phichü rei, nhicu rei, kicükirei, mu tekuo shierei, puo kerheiro kenyi kehoupuo shierei, mhacü mhakrielie lho, uko khe di, kakhro pfhe cie di, mu mige nu ba di, Jihova ki u mezhie melotuo, u kejo kemuko phrawatuo, mu sidi Jihova uko ngumezhie lashütuo nhie mu, idi puoe puo themiako ki sü pu. Themiako u nu kedilie, themia phichü nhicu pete rüdilie, mu sidi ukoe Jihova nupfhü nunu parlie. Jonae puo nu meyieta, no sü pukeshüu chüya mo le, süla a tatatuo sie derei no a ze la vorshüte, idi puoe puo nei mota. Jihovae puo ki pukecü, Ninevi nu nhicumia mia 120000, u dzie u zatsa mu u vitsa si kekreikemo bakecü. Hakoha a ngumezhie sü mo me, idi Jihova Jona kerhie. Mu süla Jona rei puo, no sü chütuo sü derei sü chülaya mo. N nu rüdi mhataya, idi Jonae Jihova ki panyakecü uko sü ngulie. Jihova khunuo mu themia hau pie se di puo kerheiro kenyi sü sidi tholie di, puoe hakoha kemethuo nunu pekawalie lhokecü puo die ha khakeshü ngulie. Mhasidie 22:6 nu, nhicumia bu chükezhü, puo pethashüliecie, puo phichülie tse, puo süu therhietalie lho. Thie u kehou nu, khriesarü kekra ba, khriesarü hako nhicumia class nunu shierkecü pekra, mu shier di khriesa kevi chü, rü kevi chü di, u kehou va kezivi keba, uko peteko rei ngu ba. Puo nhicu nunu Jihova die pie puo melou nu tuoketa la, puo hauha rükra motalie kenjükecü. Kephoumai kikecü puo shi, puoe sü siliete. Ukepenuopfü ki volieketuo la, puo kikecü puo chü morosuo shi, puo sürei siliete. Mhasidie 23, khusokhu 13, 14 nu nguliekecü. Nhicumia pethakecü khawa hicie. Kekreilamonyü no siro pie puo vüshü zorei, puo siatalie lho zo. No siro pie puo vüshütuo, sidi mizhie nunu puo ruopfü kelalietuo, isi. Thie uko, hieko mia krünuo chüyakezhako kekra rei, siro pie u nuonuo vüketuo chance ba sa mote. Kikecü puo la ga, puoe mha kesuo chü mote, u die ze bate, siro ki di puo vüta, sümia krünuoko keleu we sünu bate. Süla Jihova dieu we puo teshü pie puo bu mizhie therhiliete. Puo bu Ukepenuopfü ki voketuo chau siliete. Ukepenuopfü uko khrie pie hade chükeba. Jihova kijü hau khriekecü, uko mia puo kecü bu kata lho di, phichümia mu nhicumia pete la puoe puo nuou ketseshü. Puo pelekelie pete la nu, puoe vorkecüu we, kehoupuorei puo pelekeliemia, sümia bu kechachie kerhei ngulieketuo la, puoe vor. Mu kechachie kerhei ngulieketuo süu we, pelekelie pete la nu, süu we denomination puo la rei pu pekreishü mo. Themia puo seyie kekreikecü la nu sü rei pu reishü mo. Derei, themia kehoupuo shierei, puo pelelieketa pete bu, kelakelie ngulietuo, idi puoe pushüte. Süla, kekhrie kehoumia, mu kekhrie u nuonuoko. Uko, thie Ukepenuopfü puotei kevi puo khapie uko tsüshü. Uko bu, puo pelelie, puo la lhouliekevi, chükeshü la. Jihova tsheshü mu uko peteko rei, Jihova tshe mu puo lie chü di, sivo kechachie uko la kesepie keba, siedzeu nu lhoutuo we, Niepuu bu zapie se di, peteko tsüshükelie chülievi thenyü. Keze Jihova tshe do. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Kekhrie kemesa Puo Jihova, tei mu kijü chükeshüu, sünu ketuo peteko chükeshüu, no nuo Jisu khrie mo di, puo bu hieko phusu chüshü, hieko kelalietuo di, hie pfükecü mese, hieko ruotho rorei chükecü meseko pete, puo puo phu khashü di, hieko pete kelalie. Kijü hau nu lhoukevor, mia puonuoko, mia zuonuoko, kerheiro kemhie di, no mia nuonuoko peteko rei, khrieyakezha süsü se di nu, n siedzekesimiako ki pushü, mu die hauha hieko bu, thie keze di kezha keba peteko la rei n pezie we. N die kesuo kerle, n kekhrie kezha hakoha, hieko ngulie shü mo zo shierei, no kijüu la n pfhükhakeshü. Kekhrie hauha bu thie peteko kelhou gei la vorliecie. Hie nuonuo kekra, keze di kehou puo chü ba. Hieko mia thekrie kekra rei keze di kerüsuo nu ba. No ngumezhie di nu theja khapie peteko tsücie. Tsiedo bavüda hanu zo shierei, themia kekra rei vor, mia kekra rei vorlie mo. Shierei, thie online service nu bakecü peteko rei, no japie tsüshülie. Hie nuonuoko bu, n die kesuoko rükralie, mu sidi u melou nu, therhie ta kemo, nu keleu, mu Kemesa Ruopfüu bu, peteko kelhou kekhapie. No kemesamiako zelietuo di vorkemo chie, hakoha bu n za la lhoulieketuo, no theja rei khashücie. Kijü hanu no kemesamiako zelieketuo puotei menuotuo zo shierei, a Niepuu no hie nuonuoko bu lhou shie di, kemiathomia chülie, kevimia chülie, n liethomia chülie, kezhamia rei chülie, kekuo seyakezhamia rei chülie, mu sidi n zapu pie pesie shüliecie. Kemiatho seyie bu lhou shie di nu, kijü hau kekhalie, kemiatho seyie bu shie di, kijü hauha chü keshürholie, themia kemezhie kemengakecü rei tuo zo shierei, no n peleyakezhamiako khrie rükrükecü, süsü mia bu n kekhrie rei ngucie. A Puo, no ngumezhie di nu, n nuo Jisu khapie hieko tsükeshü kemhie, hieko bu hieko kelhou khapie n tsüliecie, hieko bu n rüsuoliecie. Thie theja khapie se di nu, thechü hanu kebako rei, thechü luki haki keba peteko rei tsüshüliecie. Themia huomia kechü kenyü chü di ba shierei, themia huomia thenu suo ba shierei, u pie mesi ba shierei, a Niepuu Jisu, no ngumezhie shücie, mu sidi peteko bu n kekuo geinu u neiliecie. Bavüda hau nu, keshürho khapie, chü mu nyü keba peteko rei tsü, thepie mesi keba peteko rei tsü, thenu suo keba peteko rei tsücie. Hie nuonuoko bu n kekuo geinu vilie, shürholie, metsa metilie, mu siro kesikele tsatie rei no uko khrie sashüliecie. Jisu hieko peteko rhalieketa za nu Puo Jihova ki chashüwe. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe.